Habbe mi haalna on ɗoo goɗɗum. Allah tawni en hikka. Yo tawnu en ko arata, tawna en tawnude. Mes frères et sœurs de l'Axe, je vais vous dire quelque chose. Je ne vais pas vous mentir, car je n'ai aucun intérêt. Je vis en Amérique. Je ne vis pas en Guinée. Et j'ai un autre pays où aller, là où je suis né. Donc la Guinée, j'aime la Guinée parce que je suis une partie guinéenne. Je veux pas vous mentir. Si vous laissez Mamadi Doumbouya vous manipuler ici, vous avez oublié Alpha Condé? Vous avez oublié tout ce qui se passait avec Monsieur Alpha Condé? Mamadi Doumbouya a pris son temps pour étudier la Guinée et les Guinéens. Les Guinéens, réveillez-vous. Min mi haalnay on huunde wootere. Mi ɗaway on, mi ɗaynataa on. Wota on jaɓu jokkondirde e nguu laamu. Ɓee wallataa on heɓon golle. Ɓee wallataa on heɓon hay e fus. Ɓe pormetay on ɗoo haa ɓe gaynoo jooɗaade. Ko Alpha Condé wannoo kon. Ɓe pormeta on haa ɓe gayna jooɗaade ka jullere. Ɓe wa'i wa si ɓe anndaa on gila aduna dawi. On nani ko mi haalni on kon? Hannde hay filtre mi waɗaa, ko sérieux mi woni on e haalande. Ɗulle hay so miɗo waɗi filtre kadi, c'est sérieux, toujours je suis sérieuse. So on etike haa on joɗɗini Mamadi Doumbouya, so on etike haa on ɗowti o, haray on waɗi ko on waɗataano, parce que on ninsoyay janngo. Taw on sikku, menen, so yii meɗen wola ɗo, menen ɓe wonɓe Amérique ɗo, ma wonɓe Europe, meɗen wolana on, men inna wota on jokku ɓe, ko fenooɓe. Ɗon sikka ko fii amen. Si ko fii amen tun, meɗen mari ko men wuura ɗo haa men maaya, hara men sonjaaki. Mais menen meɗen mari ɓernde yurmeteende, men annditay on. Wota on jokku ɓe. Ɓe, ɓe jokketaake. So on jokki ɓe, haray on falji. Min kadi mi haalani on ka ɗo haala hannde. Maron moƴƴa o vidéo ɗo mantoɗon. Si on acci haa o groupe ɗo, Usmaani Gaawal e penaale mun ɗen, on sulaarjo ɗon, e Bah Oury e rancœur mun on. Ɓay mi anndaa kon to itti rancœur contre Pullo. J'ai toujours dit dès au début, mi hoolaaki affaire Bah Oury. Ɗa anndi woɓɓe goo, haray ɓiɓɓe goo jibinte tun, hara nanndaa e famille on, mais mawɓe ɓen femba. Si naa ɗum min mi sikki, Pullo dimo annduɗo hoore mum. Depuis 60 ans et quelques, ethnie gooto no laamaade e hoore meɗen. Ethnie gooto no warande ma. Ethnie gooto no soggude ma. Paykoy fof no maayira ni e nder ndiyam. Kulle no ñaama woɓɓe ka ɗuma, ka ladde. Accon ɗum ɗon fof. Yejjiton ko feƴƴi fof ko e hoore meɗen. Ɓay menen men innay ko e hoore meɗen. Tawon on accay aaden feetuɗo sulaarjo, faalaaɗo mbuuɗi, faalaaɗo tun ko susa, wa itiniiru, tawon ko on ɗon jokkoton. Awa tawon waɗu. Mi jeeji on, tous les bons Guinéens, ne écoutez pas ces gens-là. Ces gens-là, ils vont vous promettre. Ça va jamais arriver. Il va vous montrer maintenant, il est capable. Il va jamais aider la Guinée. Le bonhomme-là est là pour les Français. Vous avez vu ce qui est derrière lui? Si vous suivez le bonhomme-là, vous vous trompez. Vous avez vu la manipulation? Tantôt, il relâche, il tue un des forêts. Et puis, hier, il fait semblant, lui, il aime la forêt, parce qu'il a relâché l'autre là, Dadis Camara. Il vous manipule. On vous manipule. Ne vous laissez pas, ne faites pas ça. Ne faites pas ça. Le mot me manque. Nous, on voit ce que vous ne voyez pas. Écoutez nos conseils. On n'est pas là-bas. On est là. Nous vivons bien ici. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ne écoutez pas ces gens-là. Ils ne sont pas fiables. Ils ne sont pas crédibles. Ils ne sont pas crédibles. Ne acceptez jamais un pouvoir militaire en Guinée. Essayez de s'en sortir. La Guinée, c'est un pays normalement qui est très riche. Essayez de utiliser cette richesse-là. Ete on richesse wonɗo la Guinée ɗon, o nafa on. O nafa en, en fof. Hara en perdiraali ni. Ɓee no ƴawa ɗo e otooje. Si ɓe soƴƴi Paris, ɓe yaha ɓe hirtora Allemagne. Hiɓe ƴetta jet privéji. Hiɓe ƴetta kaŋŋe e piiji fof. Hiɓe loowa haa heewa ɓe yaltina e leydi mon. Leydi ndi fof gaynaama adeede. Eɗon jokki oɗo. Ko ɗum o waɗanta on? 5000 francs guinéens, 1 million de francs guinéens, ko yonaa hay 100 dollars ko goɗɗo minnu ma yaara ɗo restaurant. Minnu ma 100 dollars guinéen, ɗuma américain. Ko ɗum o woni on o ɗaynata to inna 1 million de francs guinéens, 10 millions de francs guinéens. Ko anndanɗaa hoore ma yonaa hay ko soƴƴiraa. Parce que menen 10 millions, c'est zéro pour nous. 30 millions yonantaa men coggu suudu e ko men ñaama e ko men yoɓa oto. On anndinaa hay fo so ɗum no mbuuɗi non, ɓe ɗaynay on woni. Wota on jaɓu ɗayneede. Ɓee ɓe moƴƴaa. Ko iwtiri ɓaawo maɓɓe kon kadi moƴƴaa. Wano Kinndi en ko anti-Pullo, Usmaani Gaawal en ɓen ko anti-Peul. Wota on jokku ɓe, ɓe moƴƴaa, ɓe wallataa on. Hay nokku ɓe ka naɓata on alaa. Ɓe no townde on e hoore yimɓe mon ɓen, sekke ko ɓe woni e waɗde, ɓe bonnay on woni. Parce que ɓe anndi si on etii haa on bonondirii e yimɓe mon ɓen, alaa ka yiltoto on. Cette fois-ci, men accataa. Hay e gooto yiltototaako. En ukkike ka bara, en ukkike en amay, en amida en fof meɗen. Kono kala jokkuɗo ɓee ɗoo haa ñannde goo, ko min haali kon ari yi'uɗon, o yiltototaako ka amen. Hiɓe anndi ko ɗum ɓe faalana on, wota on jaɓu. Ko ɓe faalana on, ko yo on yooludu e maɓɓe. Pouvoir maɓɓe on, ce n'est pas valable. Wota on jaɓu. Ce n'est que des militaires. Wota on jaɓu. Wota on jaɓu. Ɓe ɗaynay on woni, ɓe. Il vit dans les millions. Il vit grâce à vous, les Guinéens. C'est votre l'argent qui le nourrit. O ƴettoya debbo mo leydi goo. Ɗo reeni ko o wondi ko mi haalno ñande e ɗuma go, plateforme go, min ni ɗaamol ñaariiru ndu o wondi ndun, wattanee yiile moɗon. Wota on jaɓu ɓe ɗayna on. Ɓee ɓe yiɗon ko fenooɓe ni. Ɓe moƴƴaa. Ɗon anndi ko Alpha Condé feni ɗon kon ka. O fenaa ɗon haa o ronki mi wi'i. Mais ce qui m'étonne dans tout ça, mes amis, ce qui m'étonne dans tout ça, les cas de Guinéens. Alpha Condé a volé de l'argent tellement. Tous les gens qui ont volé de l'argent, pour vous dire que les gens là, c'est contre une seule ethnie. Ils n'ont jamais parlé de ça. Tout Alpha Condé, les pillages qu'il a fait en Guinée, ils n'ont jamais parlé de ça. Ils pointent seulement les doigts sur Elhadj Cellou. Parce que lui, il est quoi? C'est anti-peul. Je ne parle pas d'ethnie ici, hein. Je parle pour tous les bons Guinéens. On annday wonaa Alhaji Sellu o jokki. Wonaa Alhaji Sellu o jokki. Wonaa Alhaji Sellu o jokki. Si Usmaani Gaawal ƴetti jooni dolokki Alhaji Sellu on, a yiyay ka ɓe rewdata ɗon. O kereyanay mo embouteillage wi on sikka. Parce que ko feno ɓe contre men woni. Ko contre haali Pulaar ɓe woni. Ɓe inni Pullo laamotaako. Vidéo ji ɗin no woodi. Français ɓen no anndi. Ɓe inni Pullo Fuuta laamotaako Lagine. Onon ndaaron tawon on jotto hannde innon on faami. Ko honɗum faamuɗon? Ko honɗum faamuɗon? Wota on faamu. On faamaali. On majju. Ɓe majjini on. Ɓe bonni on hakkille ɗen. Seedee mum, hiɓe ƴettude piiji bonɗi, ɓe naada e nder l'axe on, ɓe ekkita paykoy ko fof bonki fiimugol e yarugol. Ko ɗum ɓe woni e on okkorde. Woɓɓe no yoɓa kilima e digima yahugol naadana on ton, ko ñaamon hara hakkille mon ɗen bona. Wota on ñaamu ka woni woo, wota on jaɓu ɗi mbuuɗi ɓe'e. Wonee ɗon, Alla ittana en tampere nden, dartoɗen haa ka gayneten ɗo, dartoɗen haa portoɓe ɓen tigi no faalaa en wallude, tawa onon ko en yiltoto. Ɓay Amerik wallayno en. Tawon koy on yiltito, yiltitoron ni. Innon onon on faami. Ko ɗum faamuɗon. Fii Alla hooti annabiijo, kala yiɗo video, feƴƴinanee lan mo haa lan fof yiya ko mi woli kon. Paykoy, sagataaɓe, musiɓɓe am. Fulɓe, wota on jokku ɓe. Les bons Guinéens, n'écoutez pas ces gens-là. Les gens-là ne vous amènent nulle part. Les bonhommes là, ils prennent l'argent, notre l'argent. C'est notre l'argent. L'argent des pays, ils gaspillent. Ils vous donnent ça. Comme ça, ils vous considèrent comme les bons à rien. Il dit que déjà les Guinéens, c'est des tonneaux vides, il n'y a rien dans leur tête. Leur réunion, c'est ce qu'il dit là-bas. Vous suivez les gens là. Ils vous manipulent tout le monde. Et puis, ils vont mélanger tous les Guinéens. Tout le monde. Un contre l'autre. C'est ça les bonhommes là. Ne les suivez pas. Ils sont pas bons. C'est des satans. C'est des bandes de satans. Et puis, musiɓɓe, kala faalaaɗo lan wowlande goɗɗum, ara ka Facebook. Mi fuɗɗitoto waɗde live. Kala faalaaɗo lan marɗo ko wowlanan mi, mi alaa secret. Secret alaa, min lan ka Facebook, aree wowlon ɗon. Wota on wowlanan hay fus, taw on aranan ka privé. Wota on aranan ka message. D'ailleurs, min téléphone, o numéro hannde mo wonɗon e yiide ɗon, si on noddi, o feƴƴataa. Peut-être sonay ka mon, mais min sonataa ka an, parce que mi ittii mo. On faami? Mi yiɗaa ko noddoton lan kon. Si tawi onon on alaa, cagnotte no uddita. Faalaaɗo wowlude wo yahu wowla ɗon, yoɓa ɗon. Et puis, naa yo on artu on salminon. Ça fait plus de 60 ans hiɗon salmondireede. On jaaraama, yo Alla waɗu barke e mooɗon. Du'aaji ɗin, menen men, he, jillindiren du'aaji ɗin e mbuuɗi ɗin kadi. Parce que mo alaa mbuuɗi o ittataa mone. Cagnotte no uddita. Yaaree ka cagnotte. Hinaa ko hiɗon faalaa wallude, hinaa hiɗon yiɗi men, hinaa hiɗon sipporti men. Ɗuma, udditee porte mon ɗen maa jiifa mon on, wallinon ka cagnotte, kala ko heɓuɗon, kala ko Alla taƴinani on, wallinee ka cagnotte, parce que mo alaa o fittataa gonɗi. An gorko hannde so a yiɗo debbo mo faalɗaa, a alaa goɗɗum, ko honno jommbirtaa mo? Hin? A jommbataa, so a yi'ii ɗo suudu labaandu, hiɗa faalaa darnde. So a alaa mbuuɗi, ko honno darnirtaa ndun suudu? A darnataa, donc yehen ka cagnotte wallindiren. Hin? Yehen ka cagnotte, mo alaa mbuuɗi o ittataa mone. Mo alaa mbuuɗi, ko yurmi waawi, o ittataa mone, yehe ka cagnotte. Wota on ar ɗo e hiwragol lan fus, innon noddon lan ka privé, et puis on nodday, woɓɓe goo a yi'ay ton nodda insista. Donc on numéro ɗon mi ittii mo. Ka Messenger, min ɗun ɗon ñan feƴƴata, min Messenger an feƴƴata. Ka WhatsApp mi waɗayno fii yo mi yewtude e woɓɓe goo. Kono alaa e feƴƴude hannde kadi, parce que numéro on ittaama. Jooni ko batte makko on woni ka WhatsApp. Mais so noddi min si sonii mi yi'ata. D'ailleurs sonata. Ka mon ton sonata, mais sonataa ka an. D'accord? Si ɗon faalaa ko wowlon, aree ka Facebook ko yewten ɗon. Kala ko faalɗon wowlude, wowlee ka Facebook. Mais ka privé an hannde kadi mi alaa on numéro. Mi alaa numéro. Numéro mo mi jogii ɗo on le on non ko privé. O yaata hay e nokku. Ok? Voilà. Donc mi haalanii on ko addi lan ɗo kon hannde. Wota on jaɓu ɓe bonna on hakkil. Ko fenooɓe. Hay fus ɓe waɗantaa on. Hay e futtere aduna ɓe waɗantaa on. Ko fenooɓe. Ndaar oo jooɗiiɗo Almaañ ɗo, contre hay neene gooto mum, sifa Usmaani Gaawal. Ɗon anndi hay neene gooto makko o wowli ko bonɗo, o fenanay on woni. Ee, wota on jaɓu. Parce que on ɓe ƴetta on, ɓe tummba on e bateau maɓɓe on. Ñande tawɗon wonaa goonga won to ngin ɗon yiltotoo, ɓe waray on on fof. Accee, wota on jaɓu ɗum. Wota on trahison hoore mooɗon, trahison fureeji men ɗin. Nani? Yande fii Alla hooti Annabiijo, ko haa ɗoo mi arnoo hannde. Bonne nuit à tout le monde et bonne chance. Fii Alla hooti Annabiijo, cagnotte on no uddita. La solidarité pour tous les Guinéens. Pour tous les Guinéens, pour tous les bons Guinéens. Tous les Guinéens. Cette cagnotte-là, c'est pour tous les Guinéens. C'est la solidarité. Donc, si vous nous supportez, allez-y là-bas. Yehee, waɗon kala ko Alla taƴinani on. Waɗee ton. Si ko iwi e 1 dollar haa million fanɗa, yehee waɗee, yahon waɗon ton. Nani? Ko ɗum wallata en, fittana en gonɗi. Awa, waalen jam, en bimbi salle de.